Suratu Zalzala. Zalzala mani tottoron. Kiyamotor din zomin tottoraibó de híyanor zikir loi sura iba cúru óiye. Iba 99 nomborot 8 ayat ola uggúa Mokki sura. Sura ibat maze kiyamot hók de yián buzáiye. Ze din bálare bálair bodola, burare burair bodola diya zaibó buli hoiye. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Zehón zominore nizor tottorani tottora zaibó, yáni kiyamotor din cíyat foila fur baade. وأخرجت الأرض أثقالها. Ar zomine neelai dibó yíanor fuñza ókkol, yáni kiyamotor din dusára fu baade zominor feçot dofon goraiya accíl de jandar ókkolore zomine zominor fiçot tuli dibó. وقال الإنسان ما لها. Ar insane hoibó de, yíanottú ki óiye? Yáni zomin tottorar, ar zominor bútore ki accíl híinore neelai der. Eéñka gorér hoi manúice dhor adde taajjubor sáñte fusár goríbou. يومئذ تحدث أخبارها. Hé din yíane nizor hóbor ókkol boyan goríbou. Yáni zominor fiçot hon manúice honnót hoóñtte ki goijjíl de, yíanor gobá dibou. Kiyólla? بأن ربك أوحى لها. Tuáñr Robe híanore hókum diyé de hétolla. Yáni Allah Taalaye zominore hoibár cókti dibou ar hókum goríbou. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Hé din manúic ókkol dhái dhái aibóu, taáke hítararé nizor amól ókkol dehá zaibollá. Yáni morattú ziañta ói, dhóilla bodhóilla jomaát bandi bandi hácoror maçór uzu aibóu, zeçé hísab kitab solibóu ankorib. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Bos, ze ek zorra borabor bálai goijjé, híte hían dekíbou. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ar ze ek zorra borabor burai goijjé, híte hían dekíbou.